Tuni'n a Pathian min a hong kalsuante, Pathian vualzawlna dong a Pathian aw za a kipak taka kik thei dingin a Pathian in a i lak ah na hon sem leh chih hi i thumna ahi. Tumna nipi ni Jesu Khrist Jerusalem a vualzou a a lut ni ahi a. Jesu Khrist, i Toupa Jesu Khrist leitung a a hong len lai in a kum tampi a dam kei a, a thahat lai, a tuai lai hun a hon pia a. Jerusalem a a lut kuan in a, maban a thil hong tung ding, naichik a kal khat sung a thil hong tung ding leh a thei khol vek ahi. Huan a hiai ni a thil hong tungte, pahtawi a omnate, a pahtawi mite kuate a chihte hi. Huai hun lai in a, a na pahtawitute, Judate bang, ahihkeileh nungzuite bang leh a ngaihtuahna uh, a lametna uh, kumpi ding a a lametna uh a na kibang hetlou hita chih hi ngaihtuahna a hong lut zungzung a. Himahleh tuni'n a eite'n a bang ziak a Toupa pahtawi di hia? Amah ei a ding a kumpi hi ven, ei hon hondam hi ven, i khelhnate hon ngaidam a, hon suakta sak a, i koltangna kipan a hon sutkhia ahi chih chiangtak a theite leh mute leh hamphatpihte i hihman in a, tuni'n a hiai Laisiangthou a a na pahtawite, a na phatte, mipite sang mah in a eite nakpi a i kikou a Pathian pahtawi dingte kihi zaw ahi chih hi a masa in a ka hon gen ut ahi. Tumna nipi ni a kipan in a, tu kal hong paitou ding nipi ni tan, Thounawn ni, Jesu Khrist Thounawn ni tan hi The Passion Week bang a kichi a, ahihkeileh kal siangthou, Holy Week bang a chi ua, saptuam tampite'n a tuni a kipan a an ngawl uh ahi. Vaigam khawng ah, mun khenkhat khawng ah hi, hiai kal sung hi saptuamte'n program a zang ziahziah mai uh ahi. A ni a ni in a, tuni'n a tumna nipi ni a zang ding ua, zingchiang a Jesu Khrist a hohna, ahihkeileh temple suksiangna chi'n a, a ban a ban in a sermonte pia in a, an ngawl thumna toh saptuamte'n a hun a na zang uh ahi. Ei lak ah huchidan in a kal khat sung hun program i bawl kei a, himahleh tumna nipi ni bang, huan a Good Friday bang, ahihkeileh Good Friday hong tun ma a Maundy Thursday, Jesu Khrist in a nungzuite ankuang siangthou, Toupa nitak ankuang a umpihna bang kizang ding ahi a, huan a Jesu Khrist Thounawn nite bang program kibawl tou ahi. Huan a den in a Ministerial Secretary in a a hon puang a, Thounawn ni, Jesu Khrist Thounawn ni zingkal in a veng sung a Pathian mel zonna, Pathian buanna hun kizang ding ahi a. A neu a lian i paikhawm ding a, Pathian kiang a i ngen ding a, Kanaan Pathian kiang a i lankhe ding a, Kanaan sung a kipan a Pathian thupina tampi muh theihna ding un a Pathian mel zong leng chi ahi. Heutute'n a hon ngaihtuah uh hi, kum thak, sum kum a ding a kum thak i lut uh toh kiton a, kum hong paitou zel ding, hun i zat tou zel ding a, banghiam thusia la siam lou a Pathian in a hon pi theihna ding in a kum bul a Pathian mel naktak in a zong leng i chi ahi. Laisiangthou Matthai bung 21, tang 1 a kipan in a tang 11 tan ka hon sim di. Matthai bung 21, tang 1 a kipan in a tang 11 sung ka hon sim di. Jesu vualzou a Jerusalem a lutna. Toupa thu in a ngai di. Huan Jerusalem khua a tun ding un, Bethphage khua, Olive tang tu a tun un, Jesu'n nungzuite nih a sawl a, a kiang uah, Na mazawn khua uah va hoh ta unla, sabengtung khih a kiang a a nou toh na mu ding ua, phel unla, ka kiang ah hon kai un. Huan kuapeuh in na kiang ua banghiam a gen uleh, Toupa'n a deih ahi, na chi ding uh. Huan aman tuh a hon sawl pah mai ding, a chi a. Hiai tengteng tuh jawlnei kam a gen a hong tun theihna dingin a hong om ta hi. En dih, na kumpipa thunuailut takin sabengtung tungah, sabengtung nou tung ngei ah tuangin, na kiang ah a hong dek chiin Zion tanu tuh hilh in, a chi. Huchiin nungzuite tuh a va pai ua, Jesu'n a kiang ua thu a piak bang ngeiin a hih ua. Sabengtung leh a nou tuh a hon kai ua, a tungah a puante uh a phah ua, huai a tuang ta a. Huan mipi lakah tamzaw in lampi ah a puante uh a phah ua. Midang in singsawl a sat ua, lampi ah a phah ua. Huan mipi, a malam a paite leh a zuiten, David tapa kiangah Hosanna, Toupa min a hong pai tuh a hampha hi. Tungnungpen ah Hosanna chiin a kikou ua. Huan Jerusalem khua a hong lutin, a khua in, Hiai mi kua hia? chiin a ling souhsouh ua. Huan mipiten, Hiai mi jawlnei Jesu, Galili gam a Nazareth khua a ahi, a chi ua. Pathian in a thu i simkhiakte theisiam dingin a tana vual hon zawl hen. Thumna i nei di. Toupa Pathian, tu zingkal hun in a, na sikha chinglou taklou himahleh, nangmah thu genkhe dingin a Toupa, na pulpit siangthou ka luah a, nangman Toupa, na mite, na sikha tungtawn in a, na thutak a hon vak dingin ngenin ka hong thum ahi. Hon subuai thei, ihmut suakna bang ahihkeileh, buai theihna tuamtuam, lung hon phawng thei ding, thusia lasiate, melma Setan nasepna lak akipan a hon veng a, Toupa, na thute, mimal mal in a, ka hamphatpih ua, khalam a gilvah na ding ka neih chiat theihna ding un, na panpihna, na ompihna ngenin a hon it a hon tan, Jesu min in kong thum hi. Amen. Hiai Laisiangthou simna akipan in a i Jesu Khrist Jerusalem a vualzou a hong lutna i mu a, Matthai chauh a kigelh kei a, Gospel teng, tanchinhoih teng ah, Matthai, Marka, Luka, Johan ah a kigelh ahi. Hiai hi hun poimoh mahmah hi ahi chih hi a latsakna khat leh ahi a. Tanchinhoih teng a kigelh tampi a om kei a. I Toupa Jesu Khrist Jerusalem a vualzou a hong lutna chiin a thupi a kigelh a. Ahihleh mi tampite'n a ngaihtuah a, bang hia a vualzou? Leitung a hong len lai a, mite simmoh, mi nuihsan, ahihkeileh mi nuaisiah, a nasepna teng a la mi in a, a na nial uh, a na kalh uh hia. A vualzawhna bang ahia, hiai mun a bang vualzawhna nei ahia, chiin a tampite'n a question a nei uh ahi, dotna. Ahia, hiai Jerusalem hong lut ma in a, i Toupa Jesu Khrist in a, thil thupi tampi a na hih ta ahi. Mikhialte a ngaidam a, huan a natna neite a hihdam a, Lazar a kaithou a, numei kum 12 si pawt a hihdam a, thil thupi tampi a hih a, salam leh khalam a damna i Toupa'n a na tun ahihmanin, hiaite khong leh vualzawhna hilou hiam? Khelhna tung a vualzawhna, damlouhna tung a vualzawhna, vualzawhna tampi a na lak, a na semsuah ta ahihdan hi muh theih in om ahi. Tua hi Toupa Jesu Khrist a hong paina san pen tak i chi diam a, cross a tatna na sem ding a, a hong lutna final a hong lut di hita maw. A final a hong lut di hita, final pek dia kisa hita, chiin a gen lehang. Jerusalem a hong lut, maban a hong thuak tou di leh, tatna na bukim sem dia hong kisa ta ahihmanin a, hiai mun ah hi mi tampite'n a ana lamet dan un a, huai hun lai in a Judate adingin a suahtakna, salam mahmah, political thil a suahtakna hi poimoh mahmah mai uh ahi. Romte khut nuai a om ua, haksa sa ua, siah tampi pia pia ua, tax tampi pia pia ua, genthei a kisa ua, sepaih vaihawmna nuai a om ua, haksa sa uh ahi. Tu lellel in le Burma sunga buainate uh i thei a, sepaih vaihawmna ziakin a mi nautang tampi'n a sihna a tuak uh ahi. Niteng phial a misi a om ahi. Suahtakna a deih ua, democracy a deih ua. Amau dinmun toh kibang phial in a, Judate'n a suahtakna, Rom sorkar akipan a suahtakna a poimoh mahmah uh, huai hun lai a thil tung le ahi. Huaiziakin a mi tampite'n a ana ngaihtuah uh, Messia hong pai ding a, Jesu Khrist hong pai ding a, Judate hiai saltanna akipan a hon honkhe ding, salam thil a lametna lianpi, thupitak ana nei uh ahi chih muh theih in om ahi. Kongkhat a ka ngaihtuah zel ahi, Toupa Jesu Khrist in a maban a thil hong tung di a thei vek sipsip a, za a za Pathian ahi a, za a za ei bangbang a mihing ahi a, a Pathianna in maban a thil hong tung di mukhol sak ding in a ka ngaihtuah hi. Jerusalem ana pahtawi di, ana pahtawi a om di le theikhol ding a, huai ana pahtawi tute le thei ding a, den chiang mah a, kal khat le pai nailou a, ni li ni nga nung a, Khailum un chi a, that un chi a kikou dite, Hosanna chi a kikoute hi Jesu mu peihlou a hua a mudahte hong hih di dan khawng le mukhol vek ding in a ka ngaihtuah, lungsim khat a a ngaihtuahna tuh ei ngaihtuahna dan in a ngaihtuah lehang, kipah di hia, heh di hia, lungkhamhuai hia chih dinmun a om di bang in a ka ngaihtuah ahi. Jerusalem a hong lut kuan in a Toupa Jesu Khrist in a nungzuite mi nih a sawl a, ma zawn a khua, a khua le kigelh kei a, mi nihte le kigelh kei a, i va gen sawm teitei kei ahi. Hiai mun a a poimoh pen hi ding in le gingta kei a, nungzui nihte thumang tak in a ama khua va pai ua, huai a i Toupa Jesu Khrist in a a gen bangbang in a sabengtung a kichi a, mun khenkhat a sabiltung a kichihna mun bang le om a, sabengtung a nou toh kikhih na va mu ding ua, na va phel ding uh ahi, a chi ahi. Mi'n a hon dot ua leh Toupa'n a deih ahi na chi ding uh, a chi. Tu zingkal in a naupangte lak a Toupa'n a deih ahi chih i sermon a, sabengtung toh kisai sermon theih ding tampi a om ahi. Tu zingkal hun in le saulou hiai toh kisai ka gen ut ahi. Ganhing chi khat ahi a, a hat pen le hi kei ahi, a mel hoih pen le hi kei ahi, himahleh Toupa'n deih ahi. Sabengtung bangbang a nang le kei le a niam pen, a mawl pen, a sang pen, a pil pen tanpha Pathian in a hon deih vek ahi. Pathian ading a zat theihlouh kuamah ki om lou. Na innsung a na nu le pa nang zat tak nawnlou, ahihkeileh nang zatna di bei, na heutute, na teacher te bang in lekha siam lou, na khuak a bangmah om lou nang, hon chi le kha mai thei. Himahleh Toupa ading in a i zat theih vek uh ahi chih tuni in a phawk thak leng deihhuai sa hi. Pathian in a it louh kuamah om kei a, a hon it vek ahi. Hiai a i Laisiangthou akipan in a i na muh tuh sabengtung kikhih kichi hi ka hon gen ut a. Hiai a sabengtung kikhih na va mu ding uh, a chi a. Nungzui nihte adia le tuh kongkhat a tuh buaihuai sim mai thei. A neitu kua maw? Huchia va pai a, kou va phel mawk di. Mi'n a na phal lou in a guta bang hon na sa leh kou bang suak di. Chia hi excuse tampi bawl theih ding ka ngaihtuah ahi. Himahleh huai thu, a utlouh thu, a pai utlouh thu leh bangmah kigelh kei a, Jesu'n a chih bangbang zui in a kalsuan uh ahi. Jesu chih bangbang, thumanna, Christian in huai thumanna hi poimoh mahmah mai ahi. Thumang ding in a Toupa'n hon sam a, lohching ding a hon sam hi pah lou ahi. Thumanna hi poimoh ahi, thumanna kitasam tampi ki om ahi. Thumang tak in a va pai ua, huai a sabengtung kikhih a va mu ua, a va phel uh ahi. Ka lungsim a hong kilang tampi om a, sabengtung bang a kikhih, utna munmun a leh pai theilou tampi gingtute ki om ahi. Pathian in a hon deih ahi. Himahleh kol ta. Nidang in a khatvei ka na gen kha a, Setan hakkol a tang, khenkhat kia khau sau deuh a Setan in a hon na hen bang i om ahi. Utna munmun a hon khah zan. Hileleh Setan hakkol a tang chu i thotho. Huai a nang va kikhawm aw. Kikhop di hon phal a, la pawl a tel di leh hon phal a, ahihkeileh committee a tel di leh hon phal a, ahihkeileh saptuam vai a, biakna vai a, thilhihna vai a tel di leh hon phal a, piangthak lou. Setan hakkol a tang hileleh Setan in hon khah zan maw. I chi diam a, a khau sau a sau a hon khah zan. Khenkhatte la a khau tom a tom, utna munmun a leh pai theilou, a mel leh puam a leh kilang ta. Hiai zaw hehpihhuai, hiai zaw a kol tang ahi. A mel mahmah leh, a omdan leh kicheidan leh chia i theih tampi a om ahi. I veng sung, i khosung bang a leh i mu a, aw, hiai guihtheih khamtheih sal a tang ahi ta, Setan hakkol a tang ahi ta, hotdam theihlouh. Hotdam, ama ding a hotdamna haksa mahmah leh kilawm chia i ngaihtuah pawl bang leh om ahi. Huaiziakin tuni in a kingaihtuah leng, hiai hakkol a kipan a sutkhiak ngai tampi ki om kha mai thei ahi. Tuni a hiai kikhawmte bang leh Setan hakkol, Setan khau khih i om kha di aw chih hi kingaihtuah thak leng deihhuai i sa ahi. Setan in kizat ding hon phal ahi. Hileh huai na va kizatna mun a midangte va suna hiam, midangte va kaikhek hiam, ahihkeileh va subuai a pang hiam? A lamtouhna di lam sang a va kainiamtu, a boruak va subuaitu ding a Setan in hon khah zan maw. Huchi om thei ding ka ngaihtuah ahi. Huaiziakin nungzuite kia pai unla, huchibang kikhih va phel un a chi. I dak khe ding a, i saptuam sung a, i kim i kiang a phel ding tampi om, i mohpuakna tampi om ahi. Biakin sung a Pathian bete, tuni in a i dak khe ding a, i inn kim inn kiang a, i inn sung a en lehang, Setan in a hiai zaw, Setan khau khih hi ve aw. A mel leh puam a leh hehpihhuai mahmah ta, kilang ta. A mit bang leh san leh luak gige. A taw bang leh thep gop ta hilou hiam chi a hehpihhuai mahmah tampi. A langlang a Setan in a kai, a utna in a leh pai thei nawnlou. Setan thuzoh tampite. Huaite kiang a Toupa'n hon sawl hilou hiam chi ut ka hi ken tu maw. Pai unla, va phel unla, huai phel sau a hun kei a, ka kiang a hon kai un chi. Toupa kiang a i kai ding i mohpuak ahi. Pathian thu va gen tan a hun kei a, hong pai inla, lam dik lam tang hiai hi, hong pai aw, kei hon zui in, hon i tonpih ngai ve aw. Ei lak a hi, hotdamna chialpi kum teng in i bawl a, himahleh huai hotdam a hong om uh, amau huai chia kikoih mai in. A ban ah bang, next step bang, chi om nawnlou, khenkhatte ham hai mahmah mai. Bangchi pai di, bangchi hih di. Huaiziak a huai mun tak a hi, a na pichingte, gingtu masate, na hichibang hon hi inla, hiai Laisiangthou hon sim inla, hichibang in a hong pai in, i tonpih ngai. Maw, hi ve aw. Discipleship, nungzuihna ah i kipih ngai ahi. Huaiziakin hiai toh kisai hi, tampite'n a i na hih khak louh om sek ahi chih khong hi ka lungsim ah a hong kilang zungzung ai. Huan a hiai ka ngaihtuah lai in a, a khau sut ngai, phelkhiak ngai, Toupa kiang tonpih ngai ahi chih ka ngaihtuah lai in a, zukham lawmta nungak hel ka lungsim ah hong kilang a. Nungak va hel ui ve aw, chih leh hi, a nungak helna uh hi, dam lam khong hi kha mai thei ve. Chi ni maw. Hiai long a zap thoh te a kha va tuang uh. Nungak va hel ua, huai kha a hong pai lam ua kha, huai long a hong tuang ua, pai hak sim tai man. A long pen hi a gei a singkung toh ana kihih ahi. Amah huai theilou. Zan khovak a zap nilouh. A tungduam. A long hi kisot lou de ve maw. Tai khe lou di. Huai bangbang ahi phel ngai tampi. Bang ziak a mai lam, bang ziak a lui gal khat lam tung ngei lou hia. I nungzuihna ah, ahihkeileh piangthakna tan a hun sak a nungzuihna khang thei mahmah lou, kha lam a gah khe theilou. Luang khe theilou. Tampi ki om ahi ai chih leh. Kisut khiak ngai. Kisut khe kha lou. Zap nilouh, tawl mahmah. Tampi om khak thei ahi. Pathian nasepna a buai mahmah. Saptuam vai a buai mahmah, tawl mahmah, gim mahmah. Kipahna di lah om nawn lou. Sep louh theih louh, semsem, sut khe kha lou. Ki kha mai thei ve. Maw. Huai ziak ahi ngaihtuahna tampi a hong lut zungzung mai ahi. Hiai a, Jerusalem a vualzou a, i Toupa Jesu Khrist a lutna hi. Ka ngaihtuahna hong om tuh, na kumpipa mah ahi hia, na lamet bang kumpipa mah ahi hia, Jesu chih hi, ka lungsim ah hong lut lian mahmah mai. Tampi ten kumpi in i nei a, tampi ten ka kumpipa hi, ka hondampa hi, i chi a himahleh. Ei a muhkhiak ding, ei a kipan a kumpipa thu mang lou peuhmah tuh, kumpi gam khong ahi, Thailand gam khong, kumpi gam khong ahi. Kumpipa simmoh, a thu mang lou te hi, khai lum uh ahi, that uh ahi. A damsung suangkulh tang ahi. Himahleh ei kumpipa zaw, a deih bang i sep louh hun a leh, a hehpihna toh hon enkol a. A itna ziak a, a kiang a hon sam zel, kumpi neih man in a Toupa min i phat ahi. Himahleh hehpihna hun kichi hi, a hong bei hun hong om ding a. Tuni a, Jerusalem a hong lut lai in a, sabengtung nou tung ah hong tuang a. Huai in a etsak tuh lemna kumpi ahi a. Huai in a etsak tuh kingaihniamna ahi a. Huai in a etsak tuh thunuailutna ahi a. A niam lam ngen a a pai a chi ni maw. Den chiang a Kilakna khong i sim a leh. Sik chiang toh vaihawm di tai ve. Maw, a lauhuai mahmah kumpipa hi chih hi thei leng deihhuai i sa ahi. Jerusalem a hong lut ua, huchiin a Jerusalem a hong lut un a, mipite'n ana pahtawi ua, tampi te'n ana pahtawi uh ahi. A puante uh ana phah ua, tumnate ana tawi ua, singsawlte ana sat ua. Hosana chiin ana kikou a, tu mahmah in hon hondam in chiin ana kikou ahi. Hiai ana kikoute kua hi hiam i chih chiangin a, Judate, huan a khenkhatte, Jesu Khrist thillamdang hih ana theikhate, Lazar a kaihthoh ana theikhate bang ahi ua tampi. Huan a, Paikan Ankuang lui hun ahih ziakin a, mun tuamtuam a om Judate a hong paikhawm ua. Mi tampi tak a pha a, Judate sing thum vel khong Jerusalem a om ahi ua, huai hun lai in a. Himahleh, Toupa Jesu Khrist Jerusalem a hong lut lai in a, lak val uh ahi. Mi tampi ana om ahi. Ankuang luina hoh, huaite'n a, khenkhatte bangmah a thu leh la theilou, mi'n a pahtawi ziak a va om kha leh, om tham ding ka ngaihtuah ahi. Hiai a nungzui tuamtuam muh theih in om a. Khenkhatte Toupa Jesu Khrist toh kinai taka kizui bang om a. Khenkhatte bangmah theilou ana pahtawi a, la sasa, ahihkeileh ana phat uh. Himahleh den zek mah chiang a, a kam akipan a phatnate, lasaknate, pahtawinate pawt khia mahleh, crucify him maw, that in, that un, chi a kikoute hong hi mawk uh. Huaiziak a nungzuite, gingtute hi i dinmun, den a kon gen mah bang, i khalam dinmun kibang hetlou ana hihdan hi hiai nungzuite akipan in muh theih in om a. Pharisaite bang leng hong dawk a, Pharisaite'n bang a chi a leh, Luka bung 19, tang 39 i et leh, sinsakpa, na nungzuite, a kikoute daisak in, kham in, a phuai a na sa pawl bang leng om ei ve maw. Min Pathian a biakna ah, Pathian bia a, a lam, lam a, Pathian pahtawi a om lai a khenkhatte, ana ip lah mahmah, ana mu thei hetlou bang leng ki om kha thei. Ahihkeileh khenkhatte Pathian phat a hong lamkhia a, Pathian ka kipahthugenna ding nei a, a hong dinkhiak leh, "Ai, nu leng hong lam ta zen, sung kuan theilou a," chi dan a ngaihtuahna na nei a, ana pau bang leng om khak thei ai. Huaiziak in a, hiai a Pharisaite bang a nungzui kikoute dai maimai uhi, a phuai, sinsakpa, kham in, na nungzuite, chi in a gen uh ai. Toupa Jesu Khrist in bang a chi a leh, amaute kikou kei uleh hiai suangnoute kikou di chi ve maw. Tuni in a, suangnoute kikousak ken, Toupa, kou ka om uh ahi, chi thei ding a i om man in a Toupa min i phat ai. Huaiziak in a Pathian i hinna tengteng toh pahtawi ni. Hiai a nungzui khenkhatte'n a aw in Pathian a phat ua, a aw in Pathian a pahtawi ua. Himahleh a lungsim uh toh, a ngaihtuahna uh toh, hiai a a suakkhia pen kigamla pi ana hi mawk ai. Himahleh tuni a hong paikhawm saptuamte'n i lungtang tung akipan in Pathian phatna di i nei ve leh maw. I hondampa hi a, hon hihdamtu ahi a, meidil akipan a hon honkhetu ahi a, a lalgam, ei a a lalgam hon tungdingtu ahihman in a, tuni in a, i lungsim tung akipan a phatna leh biakna pe theite i hi. I hinkhua mahmah a phatna leh biakna pe theite i hi. Hiai hun lai in tuh, a kam un a a phat ua, a pahtawi ua. Himahleh, Good Friday hong tung a, huai ni a nungzuite bang leng a sang deuhdeuh a, muh di a tawm deuhdeuh a, tawp a tuh a nungzuite muh di om nawnlou ve maw. Numeite lawi a thoh nawn ni a, ahihkeileh cross bul a muh di hong om lel ta ai. A hangsan mahmah kichite bang leng zui ngam nawnlou hi mawk ai. Huaiziak a Toupa nung i zuihna ah, a nuam uh, a huauhuau te ah chu mi i tam a. Himahleh a taktak gam a zuihna mun ah tuh kisang deuhdeuh hi ve maw. Kitawm deuhdeuh hi ve. A nopna tan lel a zui tampi ki om ai. Ei hamphatna di tan lel a zui, huaiziak a hiai a kumpipa, David tapa Hosana chi a na kikoute ka ngaihtuah chiang in a, amau hamphatna di tan lel a zui tampi ana om uh ahi. Bang ziak hiam i chih leh, hiai Rom sorkar akipan a suahtakna hamphat ut ziak a, salam a hamphatna a tan ut ziak ua, ana pahtawi un, ana muak uh ai. Khenkhatte salam a damna a deih ziak ua, Lazar kaithoutupa, misi kaithoutupa, kei leng hihdam thei di ve leh chi in a, salam a damna deih ziak un a ana zui uh ai. Damna deih ziak a zui. Suahtakna, salam a suahtakna deih ziak a ana kikoute ahi uh ai. Tuni in a en i kumpipa bangchibang in a i zui a maw. Taksa lam a damna i deih ziak lel a zui hi hia. A nungzuihna ah ngaihtuah thak leng deihhuai i sa mahmah mai ahi. Huaiziak in a, hiai a nungzui tuamtuamte toh kisai in a, i ngaihtuahna ah tuni in a, saptuam mite'n ngaihtuah in a, a nopna tan lel a zui hilou in a, a nuam a haksa, haksatna mun pen ah leng, kuamah'n hon zuihlouh hun ah leng Toupa na nung ka zui ding, chi a hi, Good Friday tan a leh zui tou di, Easter Sunday, Resurrection Sunday, Jesu Khrist thohnawnna tan a leh, a thohnawnna koppihte ki hi ahi, chih phawk thak leh deihhuai ka sa mahmah mai ahi. Huaiziakin a tuni'n a tampite i ngaihtuahna bang a om a leh, ei lou hi mi khat in a hichi'n a gen a, WhatsApp ah ka na sim khak om a. I dinmun a hon gen chiang ka sa a, a tak leh hi din ka ngaihtuah a. Job card hong om a, kam neiloute di, mi tengteng kam neilou i suak a, officer teng leh kam neilou i suak a, a chi a. Huan a, AAY card hong om nawn a, mi tengteng mi hausate leh BPL card, maw, a kikhum lut, BPL a kikhum lut vek ki hi nawn ta. I dinmun uh hong hi nawn ta. Huan a bang a chi a leh, PM Kisan hong om a, lou bawlna di, lou leh gam nei leh hilou, lou bawlna di'n a sum deihna, PM Kisan i apply kheukhou nawn ua. Huan a, ngakhoina di hong om nawn a, huai lam a kituan noinoi zel. Tu'n a bang hiam scheme hong om leh, kituan noinoi di a khen chiang a, lou bawl mi a khen chiang a, ngakhoi mi a khen chiang a, bang hiam hi zel a khen chih a hon gel leh hi, i dinmun ei ve maw, chiang na mai e, chih hon musak ahi. Huaiziak a hiai a nungzuite toh neh ka ngaihtuahna a hong kilang, hamphatna di. Ahihleh, a hihna uh leh kizuak mai uh maw. A hihna uh leh kizuak mai kei, hichibang a zuau gen thei hilou ing a, Jesu na hon tat, Jesu nungzui ing a, ka hihna i chi a, sang nih sang thum a zuak mai di maw, ahihkeileh hichibang a ka hihnate khawng khe mai di ka hi hia, chih ngaihtuahna tampi a hong lut ahi. Huaiziakin a tuni'n a i dinmun ngaihtuah thak in a, tuni'n a haksa maithei na, na nungzuihna. Himahleh zui paisuak leh chin deng chiah thupi tak a pahtawi a om ding ahi. Huan a i zuih Jesu Khrist hi a vual leh la bang na a, a vualzawhna ding a tua teng thupi tak a pahtawi a om hi leh den chiang a thuak di nang ziak a thuak tou di. Vualzou tak a kaithuah om thouthou di ahi, chih i thei ahi. Huaiziakin a tuni'n a i zuihpa, i kumpipa hi vualzou kumpi taktak mah ahi. Hiai ni'n a a gen ua, hiai ni'n a lampi zui nih a om a chi uhi. Lampi zui nih a om a, huai tuh, Caesar, Kaisar in leh a zui. History in a hichi'n a na gen a, Jesu Khrist Jerusalem a hong lut lai in a, a ni kibang in a, a chi a, a ni kibang in a, a governor uh, Judea a governor pa Pontius Pilat in leh a sepaihte toh, mal lampang ah, west lampang ah maw, a sepaihte toh Jerusalem khopi hon zui uh ahi chi. Etsakna ding in a, i theihsiamna ding in a, hiai a, khokhung a kipan a Jesu leh nungzuite sabengtung nou a tuang in a Jerusalem a hong lut ua. Hiai a, a gal khat lam ah a governor pa maw, Pontius Pilat leh sepaihte Jerusalem ah a hong lut uhi. Etsakna ding in a kumpi nih lampi zui, huai ni'n a om ahi. A nungzui tampi om tuak ua, hiai kumpi nihte i et chiang in a, khat sabengtung nou tung a tuang a, khat sakol tung a tuang a, guard tampi a nei a, huan a, amah a pai pawl om a, a kim a kiang a thal toh, tei toh, a ding siamsuh uhi. I Toupa Jesu Khrist hong lut in bel, bang a chi a leh, sabengtung nou tung a tuang a, kiniamkhiak tak in a a hong lut ahi. Hiai a mi tampite ngaihtuahna om dia ka gintak tuh. A ngaihtuahna subuai mahmah maithei ahi. Hiai a kumpi, bangchibang kumpi ahia. Ahihkeileh hiai a, Pontius Pilat a hong pai dan et chiah thupi tak a sepaih toh puak thupthup a hong paite. Huan a, band party chi a, lasa mite a drum uh toh bang toh, a toh toh ro toh toh ging a, khopi hong lum zungzung uh. Hiai lam ah Hosana chi a, a thil tawite uh, a teipite uh, i chi a, ahihkeileh huai tang ahi, tumnate tawi a, Jesu Khrist ana pahtawi uh ahi. Hiai a i theih ding a ka deihtu, hiai hi khovel kumpi ahi a. Khovel kumpi ahi a, hiai a pen ahihleh khovel leh a sunga thil om tengteng vanmang tapa kumpipa ahi. Huan a kumpi gam in a tawpni neilou ahi. Toupa Jesu Khrist mi tampite'n chu hiai a kizui leh kigalmuang di, kibit di, chi mai thei uh ahi. Hiai a i Toupa Jesu Khrist a hong pai a, himahleh tuni'n Toupa Jesu Khrist lalgam kichi hi mailam a kum sang gam a genna leh hi pah kei a. Toupa Jesu Khrist lalgam hong tunna toh kisai hi, a piangthak mite, amah ana bel mite, amah toh kizopna neite a sung ah a hong teng a, a lalgam kisuak ahi. Huaiziak a i omna munmun pen Pathian lalgam a hong suak ahi, chih hi muh theih in om ahi. Toupa Jesu Khrist, na kumpi, na lamet bang kumpi ahi hia? Kingainiam tak a hong lut, nungzuite khe sil ding a, kingainiam tak a a hong kalsuanna. Tuni in a nungzui nang leh kei, i hinkhua kingaihniamna om hia, thunuailutna om hia, ahihkeileh keilou kuamah i chi kha hia, i kiatna ding tampi om ahi, i nungzuihpa kua hia, chih hi kidong leng deihhuai ka sa mahmah mai ahi. Huaiziak in a tuzingkal in a na kumpi zuih na thei chiang hia, chih hi hiai dotna toh i lam zuan leng. Na lamet bang a hong pai lou leh kha maithei. Nang lamet bang leh nang ngaihtuahna bang a Toupa'n na sem lou leh kha maithei hi. Himahleh Pathian thiltup hi a tangtawn thiltup om ahi chih hi phawk leng deihhuai ka sa ahi. Ei lawi in a lamet dan khat i nei a, Khrist nung i zuih chiang a leh lamet dan khat i nei a, i gingtu hinkhua bang a leh lamet dan khat i nei a. Hamphatna hiam bang hiam, salam a hamphatna hiam bang hiam, dinmun a ahihkeileh bang hiam om kei leh hi kithadah ahi. Khenkhatte bang saptuam a hong kizang himahleh hong kizat khak nawnlou, koi hiam a election a hong kai nawnlou, ahihkeileh bang hiam a hong ching nawnlou chih chiang a dai vengveng mai, dai vengveng mai chi a, niam kiak deuhdeuh, niam kiak deuhdeuh. Huai hilou di ahi chih khong hi lungsim ah a hong kilang mahmah mai ahi. Huaiziak in a Toupa Jesu Khrist nung i zuihna ah salam a hamphatna di om kei leh leh, tangtawn a i hamphatpih ding om ahi chih hi lungsim ah koih leng deihhuai sa ahi. Huaiziak in a vualzou a Jesu Jerusalem a hong lutna hi vualzou taktak ahi. Ka hinkhua ah, kei hinkhua leh vualzouhna tampi ka gen ding om ahi, nou hinkhua leh om ahi. Tuni a gingtu tampite, Jesu ka nei chi himahleh vualzou lou, gingtu, kun khonkhon a pai i chi a, khelhna tung a vualzou mahmah lou, ahihkeileh thil sin, nek leh dawn tung a vualzou mahmah lou. Amah samtupa leh neitupa la vualzou tak hi ngal, himahleh ama hinkhua a vualzouhna di kilang mahmah lou. A hinkhua vualzouhna omlou, vuallelhna ngen, vuallelhna ngen. Khelhna tung a vuallel, sual la dou zou lou, kun khonkhon a pai, ahihkeileh haksa. A hinkhua a Pathian mel kilawmna muh ding omlou. Gingtu hi kha hia? A nung i zuihpa Jesu hi vualzou taktak ahi. Kumpi vualzou ahi. Amah na nei leh, amah toh na kizop leh, tuni in a khelhna tung a vualzouhna nei na hi. Maw, ka zouzou kei, i chih di omlou ahi chih gen ut ka hi lai a. Huaiziak in a tuzingkal hun in a i kumpi i zuih vualzou mah ahi, vualzou taktak mah hi. Kei a ding a vualzou nailou, ahihkhak leh Toupa hiai a kipan a vualzou, Toupa nang vualzou hi chi in a tuni nang ka hon bel thak ahi. Ka hong kilankhe thak ahi, chi in a Pathian kiang ah commitment thupukna thak la leng, chih hi i kichialna ahi. Pathian in a thu i simkhiakte leh i genkhiak theihsunte i tan ah vual hon zawl ta hen.